Bismillahirrahmanirrahim. Fasal pado manyatokan dasar undang-undang nan diambiak oleh niniak kito Datuak Katumangguangan dan Datuak Parpatiah nan Sabatang. Tasabuik dalam papatah adat, panakiak pisau sirawik, panungkek batang lintabuang, salodang jadikan niru, aia satitiak jadikan lauik, tanah sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadikan guru. Mako diambiaklah sabagai dasar undang-undang itu, iyolah limo macam nan nyato nan tidak mungkin barubah salamo-lamonyo, dari awa sampai akhianyo, yaitu partamu bumi, kaduo langik, katigo bulan, kaampek bintang, kalimo matohari. Sabab itulah nan dikatokan, nan indak lakang dipaneh, nan indak lapuak dihujan, satumik nan indak suruik, salangkah nan indak kumbali. Sangguno mudiak ka hulu, deta disaluak diikekkan, pusako niniak nan daulu ado dibuhua diikekkan. Sabarih bapantang hilang, satitiak bapantang lipua, nan diarah, nan diico, nan titiak, sarato ditimbang. Di mano mulonyo tanah bato, di baliak munggu kurai taji, di mano mulonyo niniak kito di tanah Ruhum baharato sandi. Takalo maso dahulunyo di tanah Rum, baharato sandi rajo batigo badunsanak. Nan tuo Maharajo Alif, nan tangah Maharajo Depang, nan bonsu Maharajo Dirajo. Nan tuo ka banua Ruhum, nan tangah ka banua Cino, nan bonsu ka Pulau Ameh nangko. Mandapek ka puncak Gunuang Marapi, takalo ka tarabik tanah Minangkabau. Di mano mulonyo titiak palito, di baliak telong nan batali, di mano mulonyo niniak kito di ateh puncak Gunuang Marapi. Mulo di puncak Gunuang Marapi, turun ka Pariangan Padang Panjang, dakek tumbuahnyo aua parindu. Di ateh sawah satampang baniah, di bawah galundi nan baselo, di bawah baringin sati. Di aia babaliak mudiak, bukik banamo Siguntang-guntang. Sinanlah bukik nan tak barangin, sinanlah luhak nan tak baraia, dalam lingkungan Pariangan Padang Panjang, usali tanah Minangkabau. Baliau datang dalapan pasang. Partamu niniak Sri Maharajo Dirajo dengan parampuannyo nan banamo Puti Endah Jelito. Kaduo niniak Suri Dirajo, katigo Cati Reno Sodah, kaampek Indra Cati bagala Cati Bilang Pandai, nan balaki babini pulo kasamuannyo. Barampek pulo dubalangnyo, galaran binatang buas kasadoannyo. Lagi babini balaki pulo. Partamu bagala Harimau Campo, kaduo bagala Si Kuciang Siam, katigo bagala Kambiang Hutan, kaampek bagala Si Anjiang Mualim. Kasadonyo adolah kawan niniak Sri Maharajo Dirajo, datang dari banua Ruhun. Ditarangkan sipat-sipat dubalang nan barampek. Nan partamu nan bagala Harimau Campo. Nan pahariak pahantam tanah, paaden bakato surang, bataratak bakato asiang, pamerahan mato di nan rami, ibarat kapado manusia. Dikacak batih lah bak batih, dikacak langan lah bak langan, awak nan karajonyo di dalam kampuang nan satumpak. Kok tajam nak mamutuih sajo, kok runciang nak mancucuak sajo, kok gadang nak malendo sajo, manyangko urang tak batulang. Nan kaduo nan bagala Si Kuciang Siam. Lalok siang bajago malam, harato urang jadi haratonyo, padusi urang jadi parampuannyo, kalau tak dapek batarang-tarang di kalam, labuik dijapuik juo. Indak paduli hitam muncuangnyo, curi maliang asalkan laku, laka pariuak disandangnyo. Galaran kapado manusia, nan panyamun, nan panyaka, rintang marampok tiok ari, siang ilang malam takaja, nan pajalan di kalam kabuik, nan patareh di hujan labek. Nan bagala Si Kambiang Hutan. Lihia kareh awak diparangguik, muluik biso Allahu Rabbi. Sadang mananam tidaklah tahu, rampuang kala putuihlah tali. Bunun ka aia dipatangkan, paham tak suko ka nan baiak, suko mambusuak sapanjang jalan. Baarati kapado manusia. Nan kareh tagak di bateh, tunjuak pangaja tidak nan lalu. Mato buto, hati pun buto, talingo pakak, awak dipahariak pulo. Mambuek sangketo lakeh, sadang mandamaian tidaklah tahu. Nan bagala Anjiang Mualim. Tinggi lonjak gadang galapua, bunyi kecek bak mambaka buluah. Lantang kato bak marandang kacang, salak kareh urang tak acuah, galaran kapado manusia. Nan tak mamparbedakan antaro karib nan jo baik, antaro ipa nan jo bisan, samo data kasadoannyo, nan tibo indak dimuliakan, nan mudo indak dikasiahi. Puti banamo Indah Jelita, istri dari niniak Sri Maharajo Dirajo, sarato inang panginangnyo, roman baiak, baso katuju, paham data, aka pun suci. Mandeh kanduang urang nan baduo nan mangatur adat Minangkabau, iyolah Datuak Katumangguangan duo jo Datuak Parpatiah nan Sabatang. Nan mancancang indak mamampeh, nan mambunuah indak mambangun, nan batungkek tareh jilatang, nan bakasua baumbuak nibuang, nan bagandang saliguri, nan batabuah puluik-puluik, nan manaruah cumandang mati, bakarih patah batuah, pambunuah Si Katimuno. Niniak moyang Katumangguangan, di sananlah gadang nan dijawek, di sinanlah pusako ditarimo sampai kapado kito kini. Gadanglah aia ka pamatang, dunduaklah batang puluik-puluik, gadanglah jawek bajawek, pusakolah sunduik basunduik.